Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pème nvmchv̀ng màvle yv́m í we September dvgø̀ nè níkøng 20 nìdaq Svrabin Francis í shø̀nò mungkà tut svng dvkvt rá shvrvzvr mvyǿnge. Svrabin Francis í kadø shø̀nò màwà nø, Gvray angmè Maria nø Yesu vkàngpè svng shóngshì nø dvzømshú wáshì dø tiqdvchá rvgaq mv́ldv̀ng dvshvmré gúng dvgíshì svng gø muqlàng angmè tiq gǿ dø shóngshì we íe wa nø Svrabin pè í shø̀nò svng nøngmaq tá lúnshìe. Yamungkà svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq rvgaq yv́ng cúnshì we vsvng rì shvngbe nø angmè vl we rì íe. Angmè rì í nø shóngshì we tvrà nvng mvré zà we tvrà yv́ng angcǿngcè rì kaq téwa dvtan lónò rì gø íe. Nøngmaq ó angmè rì shvngbe nø Gvray í rvcá ngò nø èzíshà we Jejú gǿnpaq rì gø íe. Vrá nø nøngmaq shvngbeò chutchá vkàngpè Yesu Gvray ó angmè Maria svng gø Gvray í nvmlat kèní cá nò nø rvcá ngò we Gvray angmè íe. Gvray Jejú vtvng lónò mè í rvt nø mvrà màdá we Gvray angmè gø íe. Maria nø Gvray í jø̀ngjǿng rvcá ngò mè shànshér pvlacè lónò mè, kv́mnøt te mè, Jejú vtvng lónò mè, Yesu vkàngpè nvng chutcháng we bv̀nlì yv́ng tiqrá wáshì mè gø í nø angcè pè Yesu svng gvzá shóngshì mè gø íe. Nøngmaqí vkàngpè Yesu Gvray svng shóngshì we mvdv̀m Maria í nø angcè pè Yesu svng téwa shóngshì we mè gø íe. Vrá nø nøngmaqí Gvray angmè Maria svng shóngshì nø vpø̄shà we mvdv̀m Yesu vkàngpè í nø angmè Maria svng téwa shóngshì nø vpø̄ò we gø íe. Wedøni tiqdvchá Gvray angmè Maria í nø nøngmaq rvgaq tø̀m vsvng rì shvngbe svng kadvgvp màdvgvp dvsházā we muqlàng angmè gø íe. Wervt nø Svrabin Francis í Gvray angmè Maria nø Yesu vkàngpè svng shóngshì nø dvzømshú wáshì dø tiqdvchá rvgaq mv́ldv̀m dvshvmré gúng dvgíshì rì svng gø muqlàng angmè tiq gǿ dø shóngshì we íe wa nø shø̀nò we í we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Shvngbe svng oqà.